Арганэн мылысь-кыдысь шудӥсь егит дышетӥсез Григорий Чирковез Можгалась дасэтӥ школаын ваньзы ярато. Школае мынон сярысь Григорий Можга педколледжын дышетскыкуз ик малпаз. Практика ортчыкуз егит ӧнерчилы нылпиосын ужаны туж кельшиз. Кырӟаны дышетсконэн гинэ Григорий Чирков ӧз буйгатскы. Покчи классъёсын дышетскисьёс понна нимысьтыз ужан тетрадь дасяз. Таӵе проектэн ӵошатсконэ пыриськиз. Кылдытӥ тӥни таӵе тетрадь, ужан, кудаз вань темаос, нырысетӥ класслы тетрадь. Со кылдытэмын, шуом, соин мед тодозы кылзэс, мед тодозы удмурт культуразэ, культураез, соин темаос кутэмын ФГОС, али выль ФГОС системая. Ужан тетрадь вылэ пыриськыса радъям урокъёс нылпиосты элькунысьтымы крезьгуро дуннеен тодматозы. Тетраде пӧртэм тестъёс, суредъёс, малпаськытӥсь ужъёс люкамын. Бичет удмурт кылэ но берыктэмын. Таӵе уженыз Григорий ӟуч школае пичиен-пичиен удмурт кылэз пыӵатыны тырше. Даже удмуртъёс гуртысь но лыктыса удмурт сямен нылпиосыныз уже уг верасько, и даже гожто ни ӟуч шуса. И удмурт кыл вообще уг кылӥськы ни, особенно пиналъёс. И вот со понна тау кулэ шуыны Григорий Сергеевичлы, со та ужез, удмурт кылэз дышетонэз, удмурт кылэз азьланьтэ. Удмурт кылэз карын дышетонлы сӥзем уженыз ӵошатсконэ пыриське Наталья Павлова но, Можга карысь укмысэтӥ школаысь дышетӥсь. Удмурт кыллэсь шер чузъяськемзэ валаса, нылаш вордскем кыл эшъяськымонэ нимо-нимысьтыз программа гожтӥз. Со улсын пичи классъёсын удмурт кылын пӧртэм ужрадъёсты радъяны чакла. Программаын луозы милям творческий ӝытъёс, концертъёс луозы, видеопрезентациос. Озьы ик нылпиослэн выступлениоссы, нылпи садъёсын, школаосын удмурт кылэз ӝутоно шуыса, сыӵе проект мон гожтӥ. Егит дышетӥсьёс пӧлын ӵошатскон азьланяз ужаны кужым сётэ, ӧнерчиосты дӥсьтӥсьгес луыны дышетэ. В этом конкурсе принимают участие девять молодых педагогов. Любой конкурс для каждого педагога — это, конечно же, его проявление его творческого начала, творческих способностей. И я думаю, что это толчок для их профессионального роста. Конкурс йылпумъяськем бере проектъёс уз ворсаське. Котькудӥз улонэ пыӵатэмын луоз. Юрттозы дышетонъя управлениысь ӧнерчиос. Соос егит дышетӥсьёслы со пумысен кыл сётӥзы ини. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.